Silo pilo ge alo nge, khumgam gargam dara be silo ge alo sam darak ape to. Silo danyu nyo de ge 24 diobar e. Diobar ge darak gamle dara be ngulwam koi Iswar gyoki do. Kujo, koi Iswar ge gamle sam ngulu te tujo. Hukuham mangdi pari mang tujo. Hoge hukuham atusu sanggulo sangdo be rika tujo. Silo ge kudak gamgung sipa, cho ge agar. Koi Iswar ge gyoru nama mangpa halaila koi Iswar ge agyalo Moses dakpe do. Khumna gahan agar. Ngulwam hidlo map rikunyi ho niti hapuk hoge niti lamta aku mangging la sangnyu tarine. Kasing ge agar, ngulwam Paul katam do, mangdik mangkur dube la, Isor nyi saka kum dube, laku kam rihu ma do. Darak tugung gamle agar, nyikum ralung lo pap buam rebam dobam ram, hoge he rimer la karubu nyi nge, hebe gyobu tunglungam, Jisu gyorek do. Silo ge cho ge agar so ngulu te pah pa, Moses nyi koi Isor kanam do. Me gulu ke ado lo do kubu nyi tunglung gulo angmu ne. Hunu luke sebing dergu bulu mering memah pane, ham Isor uyu gupa ne. Bulu ge rihek garbe lo buluam payak nayak tarine, hebe koi Isor rukler ne. Heb maap di Abraham la Isaac la Israel ge garbe gube buluam maap to hebe Moses garpane. Buluam koi Isor maap pakune. He nyilokam bulu garbe gube koi Isor nyi Moses kumji garji pane. Kasing ge agar so Timothy nyi darak Paul gyodo. Me koi Isor nyi riji ripar jekam, hoga Kristan nyi lungam rinyi ria jekam, meam koi Isor aya laila map pane. Meam koi Isor map roko ma, hebe mabede, me atusu ge ajing bu aku be tikriling pane. Suku ngulu ching do, pap nyi lungam rengpi taba Jisu ha pane. Nyi charkhiam Jisu pap map do, hoge rengpi chikji do. Silo ge tugung gamla agar so, nyenam mekar nam hoge, hingpu hingir lelo niting harming om gu Jisu gyotam do. Cho niting so, saya derking nyenam lelo gyotam pane, gyotam game, saya dul nyi he, 99 saya sebing ham kayu pela, nyebu aking roko ham meta be ang do. Huku derking ham kapah riku nyi, saya dulu nyi he ajingam la gutung gura nyi lagba hingpu hingnyar do. Habe kalam pap bu nyi aking roko ge mangdek mangdi mangkur rinyi Isor hingpu hingnyar do. Anyi din si gungma dane aku ge niting e pa. Hiye atusu tangke nyebu ham mepah ma dede be me menging ma do. Pap nyi ge kokang be koi Isor ang do, hoge huku nyi ham mangdek mangdi mangkur, hoge rengpi ge char be bokur do. Silo ge tugung tengam yachuk hoge manggap se niting si dema hima damha bu hu ge niting e pa. Anya abiu bu abu he suku niting ge apolo dalo do pa. Atusu abu ge tangka taing lakta tasingam bak laila damrium jekam. Alo ayube mege hu nge anak hakur se mang laila abu kaya dungdo. Hu ge hakur rikunyi abu ha biing la meam map kune hoge hingpu jak ria laila chagap pane. Mege hu nge he gyo nang kuje ka mangdi mangkur agam gamking ada gyo nyu mane. Kujo, silo, sam ngulu hingpah, huppah lajo. Koi Isor ga anya abiung e, narba chaka doyung ki do. Mega ayang e, doter doru doma pane, hoga narba chaka doyung done. Pap nyichar ki nge, megulo hakur nyi utari ne. Hoga nyuru sangnyu tarine. Garnam, pilo Jisu Kristo nga, ayala mangra hingruchik jibu Isor nopa. Nguluga atuso pap, sanggusam, lamkuchar kayu dobe, mangdek mangdi mangkur nene jaktang ha jito beka. Ho, mangdi mangkur la lotang hoge dingki sanggu aku ngulu sangnyu tarine. Amen.